Selamat datang di Kawanua Baku Sedu. Lawa, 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 ha. Keren, ya? Oke. Belum apa-apa, so ada yang tatawa. Iya, oke. Sekali. Memang. Karena memang ini adalah program terlawa, lawa, lawa, ha. Program terlawa. Terlawa. Program sekali. Terha. Gimana itu? Ha. Pakai penonton buyaran. Bayaran. Buyaran. Buyaran. Bubar lah. Bubar, no. Jadi bagaimana, Aldi? Ini adalah puasa kesekian, masih suasana bulan puasa, ya, bulan Ramadan. Bagaimana, puasa lancar? Lancar. Lancar, ya? Nah, cuma Samrat macet. Iyo. Samrat yang macet, ya. Di TKB le situ semua. Waduh. Nyanda puasa, sto, duduk. Jaga batal. Ngana dang, aman. Rizal aman. Aman, aman. Aman, cuma, mantap. Karena kita so ada anak yang di mana dia seumur 1 tahun, jadi Jangan kita jadi alasan. Nyanda, bukan, bukan alasan. Kita so mulai kasih belajar dia untuk berpuasa, kasih belajar puasa. Oke, mantap. Biasanya ada anak-anak lain puasa kan, dorang pe orang tua kasih belajar setengah hari dulu. Iya. Gitu, setengah hari. Kalau ta pe anak, setengah jam. Yang setengah hari depe papa. Tidak dong, ya. Jadi Aldi puasa full, ya? Full. Full, masih full. Oke. Torang juga berharap torang pe sobat Kawanua di rumah yang menjalankan ibadah puasa juga, depe puasa full, ya. Full. Depe puasa diterima, gitu. Lancar-lancar lah sampe akhir nanti. Bulan Ramadan kan orang bilang torang harus saling berbagi, harus banyak bersedekah, biar banyak pahala, ya. Mantap. Oke, semoga torang pe sobat Kawanua, torang pe penonton setia, banyak depe pahala juga. Yo. Kalau begitu, torang langsung maso di segmen pertama di Kawanua Baku Sedu. Selamat datang di Baku Sedu Info. Info yang sangat membuat Perkenalan dulu. Dorang so tau lah pasti. Dorang so tau lah. Sering-sering bauni kwa. Kalau begitu, bersama saya Rizal Akuba. Saya Rivaldi Ganteng Akuba. Saya Elriklan bukan Akuba. Yoi, kalau begitu torang langsung masuk ke segmen pertama ini, ya, Baku Sedu Info. Yoi. Torang sudah merangkum info-info yang lagi viral di Kota Manado. Iya, dari berbagai info, dari berbagai sudut di Kota Manado. Yoi, ini dia info pertama, ya. Aha. Ini info yang pertama. Tapi sebelum baca info pertama, ini karena spesial ini untuk hari ini, kita kase inga dulu penghuni dua, ya. Ah, bagaimana? Dengan penonton di rumah. Jadi untuk Baku Sedu Info kali ini, torang biking ada pro dan kontra, gitu. Jadi torang memperdebatkan satu info ini menjadi pro, sapa yang jadi pro, sapa yang jadi kontra, begitu, ya. Oke? Oke. Kita jadi diri sendiri jo. Wah. Kalau ada yang pro, pihak netral. Kalau ada yang pro semua, ndak apa-apa, ndak masalah, begitu. Iya, karena ndak semua berita tu musti pro kontra, setuju. Yoi, nyanda semua hal harus torang setuju. Ya, torang lihatlah depe info. Tidak setuju. Oke, ini adalah info yang pertama. Info yang pertama ini membuat orang terkekeh-kekeh, ya. Oh, aduh. Nyanda harus terkekeh juga ini, Pak, ya. Terbahak-bahak. Ya, info yang pertama ini, ada warga Minut dikeroyok enam pria di kawasan Megamas. Pelaku telah diamankan aparat kepolisian. Yoi, bravo, Polri, ya. Oh, mantap. Luar biasa. Pihak kepolisian. 1 kali 24 jam. Enam orang, ya. Enam orang dapat. Pokoknya dia ini Minut, eh, Minut ke kawasan jauh, eh. Iya. Iyo, jauh. Orang Minut ke kawasan, aduh, dikeroyok enam orang. Aduh. Bagaimana ini? Ngoni ada yang kontra? Nggak, kita kan tahu kiapa dia dapat pukul, siapa tahu katu dia rese dang. Dia ada salah, eh. Iyo. Kalau di berita yang kita baca, dia belum tahu depe motif apa. Oh, belum tahu. Depe motif? Mungkin batik. Batik. Wah. Satu pikiran, Pak. Jadi kalau ini torang harus menanggapi dengan pro, eh, kontra, kontra. Ya, torang harus, ndak sih, torang terima kasih kepada kepolisian nih. Luar biasa sekali nih, cepat sekali berarti dapat tangkap. Yoi. Jadi di sini buat yang warga Minut yang dikeroyok, tetap semangat, Bung. Iya. Jangan sering-sering ke kawasan. Di Minut masih banyak tempat yang keren. Ya, yang jelas janganlah tiru-tiru begini. Enam orang, mentang-mentang ngoni banyak orang, ngoni pukul-pukul orang sembarang. Demo juga baru-baru ada yang dikeroyok, ya. Aduh, sulit lah. Apalagi kalau torang berkomedi, yang baru-baru itu dapat tampeleng. Oh, iya. Aduh. Sembarang-sembarang gitu. Pokoknya ini torang nyanda setuju, ya, dengan kekerasan, ya. Oke, semua sepakat nyanda setuju. Lanjut di, ada berita selanjutnya. Ini ada oknum guru viral karena tampar murid di Manado. Wah. Waduh. Bagaimana ini? Setuju atau nyanda setuju? Dia tampar di pipi kiri itu, kang. Harusnya dia kasih pipi kanan le no. Ahli komedi. Guru viral. Guru. Zaman sekarang ya, zaman sekarang kalau guru itu batampeleng depe murid, pasti langsung viral. Iyo. Karena sosial media, ya. Kalau zaman dulu, torang zaman dulu dapa tampeleng, nya brani balapor pa orang tua. Iya sih, mungkin, dapa tamba gitu. Kalau masalah pro kontra di sini, mungkin ada yang setuju dengan guru ini karena mungkin ada alasan dia, ada alasan, ya, tampeleng murid, toh. Karena kalau dulu kan nyanda sering-sering begini, nya juga mau langsung viral, nyanda juga dilaporkan atau apa, karena guru itu adalah orang tua kita di sekolah. Yo, iyo. Iyo. Tapi kalau dari kita, kita kontra. Oh. Karena? Karena kekerasan ini, kekerasan, men. Ah, iya sih. Nyanda harusnya di lingkup sekolah itu torang melakukan kekerasan gitu. Walaupun depe murid kabal, iya, mungkin ada cara lain untuk bisa membuat depe murid supaya nyanda nakal lagi begitu, deng tanpa kekerasan. Iya, biasanya paling murid yang peleng guru. Sulit kalau zaman sekarang. Kalau Aldi? Kontra sih, soalnya ini kalau begini berita lebih banyak depe komen-komen, "Ah, kita dulu cuma dapa tampeleng bagitu, kita dulu dapa pukul, dapa kame-kameha, kita biasa aja." Sama apa yang kame-kameha apa dia? Ih, apa, Gohan dang masih kacili, Goku da kame-kameha. Oh. Dragon Ball. Ada cuma begitu-begitu. "Woi, ngoni cuma dapa tampeleng balapor di kita, kita dulu dapa tampeleng terus. Lihat sekarang kita jadi tukang bakomen." Nggak jadi apa-apa. Pokoknya didikan lah, kalau didikan mau dia keras apa, tapi punya alasan lah, punya alasan. Dan for guru-guru yang dulu pernah pukul pa torang, nyanda apa-apa mau dipukul, yang penting jangan gunting kita pe rambu. Yang botak ini, oke. Aduh. Paling besar itu. Ingat zaman-zaman Genji yang ada garis, apa kata? Ada dua garis begini. Ih, Pak Guru bilang, "Ih, kapala jalan kutu sini. Sini ngana, te, ring road." Kalau kita pe zaman, men, pake apa, piara-piara jambang. Aduh, itu sakit sekali, dapa jambu, dapa bagi di situ. Aduh, lain na piara tusa, ya, piara, lain piara anjing, dia piara jambang. Kasih makan apa itu, kan? Kalau kata so tasambung bagini, yang paling top itu. Kalau begitu, torang next. Next, next. Ya, iya. Siaran yang sehat ini dapat membentuk karakter anak-anak bangsa. Nah, tadi kan torang so bahas kekerasan di sekolah, di lingkungan. Bagaimana ngoni pendidikan for anak-anak di sekolah, tapi sebenarnya siaran yang sehat dapat membentuk karakter anak-anak bangsa. Siaran yang sehat itu seperti apa, Riklan? Seperti bagaimana, Cal? Kawanua Bakusedu dong, sehat sekali ini siaran ini. Ini penuh dengan tawa. Saking depe sehat, Riklan, eh, torang bisa biking orang penonton di rumah sehat. Ih, oke, jadi pemirsa ya, ikuti ya, ikuti kami ya di sini. Oke. Guru balet. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Nah, ini tepuk tangan. Gimana, sudah sehat ya di rumah ya? Siapa kita baku ikut lagi? Gimana, sudah sehat? Lumayan, lumayan. Kalau mau sehat lagi, tonton terus ya Kawanua Bakusedu di Kawanua TV ya. Oke, luar biasa. Masih mau? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam.